Dari tengah rumah itu mati, mulai dari kamar. Iya. Jadi kami juga itu bilang dari bawah atau dari atas. Jadi barang-barang ta, ndak ada yang kita kasih selamatkan begitu? Tidak. Yang ada di situ tidak ada. Oke, teman-teman, saya salah satu driver ojol yang ada di Makassar. Jangan lupa, teman-teman, subscribe, like, dan share di YouTube channel Peduli Duafa. Terima kasih. See you. Mulai dari mana ini, Nek? Sampai di mana, anu, batas tanah ta dulu? Batas rumahnya? Iya. Itu. Ini. Tangganya. Ya? Tangganya. Yang mana tangga? Tangganya. Itu lihat. Ya? Ini tangga. Dan rumah kami. Oh, di sini tangganya dulu. Sampai situ tembok. Ya? Rumah dapurnya di belakang sana. Iya. Apa lagi? Lima deh. Umur? Umur 63. Kalau kita, Nek? 67. Kita, Nek, siapa nama ta? Dia Bimbi Nasib. Umur ta, Nek? 60, 59. Kalau saya tidak salah, tanggal 13. Bulan, tahun, bulan? Tahun 2007 kalau saya tidak salah. Ya? 2007. Sekarang 2020 ini. Berarti 3 tahun mi ini. Sudah 3 tahun yang lalu. Itu bulan berapa itu, Kek? Nah, kejadiannya, ya? Bulan puasa. Bulan puasa. Saya sebenarnya itu asal usulnya itu api, saya tidak tahu dari mana itu api karena korslet listrik tidak ada kabel ke situ. Kalau memang orang yang cepat besar kecurigaannya, ada unsur kesengajaan, tapi kita tidak tahu karena kita tidak lihat. Memang waktu kebakaran tidak ada ki di rumah atau bagaimana? Ada di depan. Ya? Di depan, di rumah di depan. Kan sementara ada di depan dulu. Naik pia-pia baru, naik pia-pia baru dilihat ini. Karena nenek itu di depan sakit-sakitan, apalagi meninggal dia punya suami, jadi saya ke situ untuk sementara dulu untuk rawat dia, kan. Iya. Oh, jadi tidak ada ki di rumah waktunya kebakaran? Tidak ada. Jadi waktu, anu, kita lihat itu rumah hangus mi atau masih sempat ki kita lihat, anu, masih Sudah terpotong dua, kan. Mulai dari tengah rumah itu mati, mulai dari kamar. Iya. Jadi kami juga itu bilang dari bawah atau dari atas. Jadi barang-barang ta, ndak ada yang kita kasih selamatkan begitu? Yang ada di situ tidak ada sama sekali. Mesin, lemari. Jahit, lemari dua. Tiga lemari, tempat tidur dua. Tempat tidur dua. Jadi anakta juga ndak ada di waktu itu di dalam rumah? Di sekolah. Sekolah. Oh, kejadiannya pagi, siang, malam? Jam 11. Jam 10. Ya? Jam 10. Jam 10 pagi? Iya. Di sekolah, nah. Kalau saya tidak salah, hari Rabu. Tanggal 3. Tanggal 13. Ada dicatat itu di rumah. Variasi, ada yang 40, ada yang 50. Kalau yang ini yang sekarang kita bikin ini rencana? Ya, harga 50. Ya? Harga 50. Berapa panjangnya ini, Kek? Dari bawah, dari tanah ke atas? 90 senti. 90 senti. Iya. Dalam satu hari bisa ki bikin berapa itu, Kek? Paling ini ji. Iya? Paling satu. Satu dalam satu hari. Iya. Terus kalau masalah lakunya, Kek, dalam satu hari bisa ki menjual satu atau sampai berapa itu bisa laku ini, anu ta, kurungan ta? Kalau bukan orang yang mau menjual, biasa ta' satu minggu ta' dua biji keluar. Ya, kita kadang harus cari sampingan untuk anu, kalau ini diandalkan, anu, ya, agak susah sedikit saya rasa masalah ekonomi saya. Assalamualaikum. Oke, Kek, Nek, ini ada titipan sembako dari Indahnya Sedekah Netherlands, Kek. Semoga bermanfaat. Di dalam ki dulu kalau baru dibikin begini. Peduli Duafa, mantap. Peduli Duafa, mantap. Peduli Duafa, mantap. Peduli Duafa, mantap.